Bekir bira, hoş geldin. Biz de gene... Sağ ol, Zazaca... Teşekkür ederim. İyi akşamlar Zaza TV'ye. Çalışan tüm elemanlara teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun. Gene bir Zaza köyünden Zazaca öğretmeni olarak hikaye anlatıyorsun. Anlatıyorum Mahmut Bey. Biz var, ömrümüz yettiği kadar sana hikaye anlatacağım. Ne zaman sen yeter dedin sana. Vallahi sağ olasın. Tabii bu da büyük bir başarıdır. Azimle, kararlılıkla bu dile hizmet etmek büyük bir şeydir, büyük bir önemi vardır. Siz bunun bilincindesiniz. Güzel de öğretmenlik yapıyorsun. Aslında aynı bir öğretmen gibi. Nasıl bir öğretmen işte edebiyat anlatır, hikaye anlatır, şiir anlatır vesaire. Siz de onu yapıyorsunuz. Zaza halkı size minnettardır. Evet, siz bu akşam biz fakir bir Zaza köyünde ama gönlümüzde Zazaların zengin olması yatıyor. Daha çok iyi yaşamalı, daha çok iyi kazanmalıdır. Evet, bu hikayenin bir başlığı var mı? Başlığı vardır hocam. Başlığı, şimdi hikayenin başlığı, anlatayım hocam. Cesaretli olacaksın, düşüneceksin, iyi yolu seçeceksin. Yerine geldiği taşları yerine oturacaksın, cesur olacaksın. Peki, çok teşekkür ederim ben de sana. Siz artık... Ha, mikrofon, sağ ol. Anlattığımız, bunları söylediğimiz Zaza, o Zaza bunları yapmadı. Cesur olmadı, yolu seçemedi, kararlı olmadı. Olmadığı için yine de aynı yerde saydı. Çok doğrudur, katılıyorum, evet. Evet. Evet, buyurun, bekliyoruz. Zaza şairi Bekir Şimşek'ten güzel bir Zazaca hikaye. Herkesin bu hikayeyi paylaşmasını Bu kaçıncı hikayemizdir diliyorum. Mahmut Bey? 80 kaçtı? Bu 86'ncı. Ha, 86'ncıdır. Tamam. Ha, benim hesap, belki bir yanlışlık yoksa, yani ben numara veriyorum. Hikayelerimiz ayrı ayrı, her hikaye ayrı bir şeydir ya. Kesinlikle birbirine benzeyen yok. Yok. Evet. Peki, buyurunuz, hikayemizi dinleyelim. Ma eno şan bi ziwanê Zazaya, bi ziwano weş, bi ziwano qedîm, Orta Doğu de, Mezopotamya de, Anadolu de ay halqok verê ewta bi, ma bi ziwanê jîn vanê. Ez gilana vana Zaza TV'yî rê weş bê, manê weşêd bê. Şima hemînanî serkewtiş wazena. Var bo. Vanî zemanê verê de yew dewa Zazayan de yew mêrdimo zaf feqîr beno. Yanî feqîr bir adam. Ey ay mêrdim yew majê esta, pîjê şîyo rehmet, yew zî herêjîn esto, yew dolim zî ma vanî erdêjîn esto, yanî arazîjîn. Ey eno rameno, çîneno, veyşano, de yew dolimê erdî ra ko çi bêro. Ey şo zaman bê zaman, şo zaman bê zaman, düşmîş beno. Rojê maya xo ra von dayê, vano ha, vano ez zî dê eziz bîya. Vano eno yew erdê ma û ma her ser ramenî, ramenî, çêk tede çin o. Vano ma eger şama merdîyan, sedeqe, îsqat, boraqê şarî ra nêbuse, ma veyşa manenê. Semedê ay heway vano, ez serê xo gêna tim û tim şona. Hetan kî mi yew mêrdimo baş ya ez Homay veynena, mi rê yew gure vaj û eno derdê mi rê yew daru biduse, ez agêrena. Nek hetanê erdê Homay esto ez şona. Cenêk vana lacê mi, bew çewdê ma çin o, ti tenayî, eno gure ana nêbeno. Çarneno, nêçarneno, vano nê, ez şona, ez welatê Zazan ez vecêna, hetan cawik esto ez şona. Ey nimajî wardeno, ey verê mesela ma vacî verê tomofîlî, trênî çinê bînî. Kura bişînê, yan gerek nigan rey bişînê, yan zî yew herê xo wenîştê, ya istor wenîştê, ya deve biwenîştê, ayna rê şînê. Ey nimajî wardeno, xatir maya xwu ra wazeno. Ma zî non çin o, tay non, di nonanê wişkan dana bide. Dekeno tewrê xwu no, heqîbê xwu no, herê xwu wenîşeno, rayîrî ser nano. Ey ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yeno. Ma vacî şono polê Rûsya, Qafqas ra vêreno, Qarabax ra vêreno. Ey wêra yew merdim veyndano, vano, la, la, suwa, la, la, rêwî, rêwî. Eno vano, ha baw, baw, ti vanî se? Vano, eka ti şonî kura? Vano, willah, ez zî xwu rê nêzana şono kura. Vano, mi serê xwu giroto û ez şona. Heta erdê Homay esto ez şona. Ez feqîr a, çiyekê mi çin o, yew ez a, yew ma min a, eno zî herê min o. Ez wenîşena şona. Eger mi kura in derdê xwu rê yew darû dî se, ez ko agêra bêra, neke şona. Ey vano, bê emşo ma şêrî kê ma, meymanê ma bi. Ez û ti ma xwu roşî, ma biterqinî, ez zî ko derdê xwu to rê vaja. Ey vano, tamam. Hewnêno kî şewa zî, vano, tamam, ma şêrî. Ey a şew şonî wêra. Ey ma Zazay wexto ke meymanê ma hamey, ma xizmetê jîn kenî, ma nonê jîn danî, ma cila jîn rakenî, ma bahdê mirazê jîn persenî. Ey ay merdim xizmetê Zazay keno, nonê jê dano, awka jê dano, gore ba înancê xwu. Xwu rê taat zî keno. O şand beno, de vano, vaj, vano, ti çi kesî, çi însî, ti çi cînsî, ti kura şonî? Eno vano, willa, vano, ez şona ki feqîr a, çewdê mi çin o, yew ma min a, eno herê min o. Yew erdê ma, yew dolima erdê min a. Înanê ti ez her ser ramena, ma veyşanî. Eger xeyrê şarî ra nêbo, şar xeyr ma nêkuse, ma veyşanî. Vano, înan bik, vano, ez zî eyn heway to ya, vano. Ey vano, qey se beno? Qay Allah rê, vano, wexto ki to şî, to derdê xwu rê yew darû dî se, vano, mi zî vace, ez feqîr a, bew çî mi çin o. Eno yew erdê min o, wirdêlek esto, ez ramena, daîma veyşan a. Vano ke yew çî da mi, da mi. Nêda mi, ez veyşan a. Ey vano, tamam. Vano, bi soz, eger derdê xwu rê darû veyna, vano, ez ê to zî veynena. Tamam. Zaza rayîrî ser nano, ha ewta, ha wêra, ha ewta, şo zeman, bê zeman, koyan, royan, berekan û vêreno. Ey şono, o zî veyşan bîyo, herê jê zî veyşan bîyo, şono wêra. Yew înek anî ku wêra, ek yew awka weş a, ek dormarê jê zirç û vaş û pêro ey şîno. O yew qenal zî ana tiro şona, aw tede ya, o ana şono. Eno şono wêra awka xo weno. Dismacê xwu gêno, qasê bi înancê xwu xwu rî vera xwu dano qiblo şerîf, nimaj zî keno. Ey dî ki manê aya qenala awk de. Yew masî serê xwu vet, va hey rêwî. Va ti kura şonî? Eno vano, heyra, vano, ez rêwî ya. O vano, willa veyşan a, ez feqîr a, ez a, yew herê min, yew ma min a. Vano, yew erdê ma wirdêlek esto. Vano, ez çarnena, ma nişnî xwu qaytekî. Vano, şar xeyrê xwu ma keno. Ma bide hewnîn sedeqe. Ey vano, heta key ma xeyrê şarî rê webî? Vano, ez serê xo gêna şona, heta em herra Homay esta, ez şona. Vano, wexto ez kura xwu rê darû veyna, raştê yew melekî bêra, raştê Homay bêra, raştê yew çî bêra, derdê mi rê yew darû veyna, ez agêrena. Vano, ey rêwî, mase vano, hey. Vano, ez zî çarê mi çin o, ez feqîr a, ez bêçare ya, ez perîşan a. Vano, qay Allah rî, vano, to xwu rê yew çare dî, vano ê mi zî vacî ya. Vacî yew mase wêra o, mandê awk do, perîşan o, çî çin o boro, vano derdê mi zî vac. Eno vano bi soz, wexto ke mi derdê xo rê dî, ez derdê to rê zî vana. Herê xo nîşeno, ha uta, ha wêra, ha uta, ha wêra, epey ca yeno, yeno, yeno. Yeno ma vajî şono yew şaristano, vêreno şono yew sûk. Ey hewnêno dî ke vano ez ko ewta di vinda. Ey dî ke wêra di zeftî hamey, va heyra ewta ti nişnî vindî, şewta yasax o. Ti gere şêrî, ewta nêvindî. La vano şêra kura? Vano bo mi ra bo. Vano ti şo şehîr, wayîrê enî şehîrî yew qral o. Vano qral, cayê jî esto, xanê jî esto. Herê to dekeno xan û ê to zî misafirê ti, ma meymanî. Meymanê jê zaf î, ti şo manê meymanan, nonê xo bor, çî danî herê to, nimajî bi gilan rayirê xo ser. Vano kura di, vano no acêr do. Ey rayirî ser nûn, ha ewta, ha wêra yeno, perseno ewta qral kêjê kura, vanê wêra. Şono herê xo dekeno manê xanî. Wêra xizmetçî estî, herê jê gênî benê, çî danî bide, bestenî wêra ronanî. O zî şono polê misafiran, meymana, nonê xo weno. Cil derî rakenî. Ey wêra, edetê wêra zî kam misafiro ke şêro meymanê ay qralî bo, qral şew ode bi ode gêreno, mirazê meymananê xo perseno. Ey o zî wêra wexto qral gêreno, noba jê yena, qral dano bero şono vano, vano misafirê mi, to xeyr û tamey, ti çi yî, çi kesî tewtay? Meymanê. Vano willa ê ma çew dê ma çin o, vano ez feqîr a, yew ma min a, yew zî herê min o. O vano yew tay erdê ma esto, ma her ser ramenî, danî piro, çî kenî, çî tira nîno. Vano şar ya fitir dano ma, ya sedeqe dano ma, ya zekat dano ma, ma aywa pey îdare vêrenî. Ey vano ma ku heta key çimê ma beranê şarî bo. Vanê ay çimê jî beranê şarî bo, wel jîno. O vano wila ez xo rê gêrena, ez vana belkî ez Homay veyna, yew derdê mi rê yew daru bido, ez tira vaja. Yanî çarê mi çin o. Dîk qralî va, va ti şo, wexto ke to dî, to derdê xo va, va derdê mi zî vaj, va ez yew a qral wêra o, şand hame hetê ma, mi ra va ez zî bêçare ya, tu çarê mi çin o, ez perîşan a. Wa derdê mi rê zî yew çî vaj. Vano tamam, de wexto ke mi dî ez ku vaja. Ey rayirî ser nimajî beno, rayirî ser nano, herê xo nîşeno, gêreno, ha uta, ha wêra, ha uta. Heftê di heftê rayir yeno, ey çî nêveyneno. Ey şand bide yeno, şewa hewnêno kî ay pola ek yew adir veşeno, belê banê zinarî do, yew terh do. Eger bewlî wêra tay însan esto. Gêno herê xo nîşeno ver be. Vano ez ku emşo şêra wêra ba, nimajî gilana piro de şêra. Ey şono a terh ver roşeno, hewnêno kî yew cenîya pîr eger hanîka wêra de ronişta. Ey cenî ê veynena, ê ver de wardena, vana bê, vana meyman, meyman, meymanê Allahî û çiman ser, vana bê. Mey cenêk yena, cenêk yena roşena, o yeno roşeno, cenêk non dana bide, çî dana bide, ey xizmetê jê kena, wextê hewnan o, cenêk tira vana meymanê mi, vana ha. De vana vac, vana nay to çi yo? Mirazê to çi yo? Ti kura ra yenî, ti kura şonî? Eno vano ez rojawana yena, ez rojvistiş şona. Mirazê to çi yo? Vano willah mirazê mi, ez feqîr a, ez zaf feqîr a. O vano ez, yew herê min o, yew ma min a, yew erdê ma wirdêk o. Vano ez ramena, nêramena, ne ma rojê mirdî wenî, ma non veynenî, ma do nêveynenî, ma do veynenî, ma non nêveynenî. Semedê ay way vano ez zî gêrena, belkî Homayî veyna, belkî yew melekî veyna, wext derdê mi rê yew daru bido. Ha, cenêk vana bew mi ra bonî, misafir, meyman, vana mi goş dar. Vana vaze. Vana ti kura ro hamey, herê xo enş gilanê tal wêra ro şo. Ti ko yew çî veynî. Soz, soz. Vano yalanız. Cenêka pîr tira vana yalanız. Hîrê hebî rayirî konî to ver. Ay rayirana yew tewş. Eger ti rayirana yew nêtewşî, ti qedênî. Vano tamam. Ey vano ez wexto ke hameya, vano e. Vano ez vêrta, polê Qafqas ra vano ez vêrta, vano yew mêrdim wêra, o zî feqîr bi. Vano yew erdê jê bi, vano ez şew êd bîya misafir. Vano mi derdê xo ê ra va, vano ê zî derdê xo va, va heyra wellahî mi zî eno erdê mi tena o. Ez ramena, ez sekena û ez daîma veyşan a. Wellahî eger sedeqê şarî ra nêbû, ez perîşan a. Va mi ra ana va. Va pekî, va bo mi ra bo, va ti ewta ro şonî, va tira vaj kî. Ay mêrdimî ra vaj kî. Vaj erdê to yew dolim a. Polê rojawanî de yew dara vamêr esta. Niganê xo fîn hîrêkan vamêr la eno pol wêra biken, yew niqra altun tede ya. Bigî a niqra altun vejde, heta emrê jê esto nêqedê. Ey van tamam, tamam. Ey van ez yewna zî to rê vaca. Vanî vaj. Vano ez hameya. Yew îne wêra bi, îne. Vano awka jê ana şînê. Yew vayîş bî. Vano ez vindeta, vano mi dî yew mase hame, serê xo vet teber. Va meyman, misafir, va ti kura şonî meyman? Rêwî. Van mi va wela ez eno pol yena, eno pol şona. To xeyr o? Va mi va ez bêçare ya, ez feqîr a, yew ma min a, yew herê min o, çiyekê mi çin o. Yew erdê ma o. Ma her ser ramenî, ma veyşan î. Xo rê şar çîmî sedeqe dano, ma pê weye benî. Va ê mi ra va kî, bew mi ra bew. Va ti semedê xo şonî, derdê xo rê darû gêrenî. Va qey qay Allah rê va, va wexto to derdê xo darû dî, to Homa dî se, va semedê mi zî yew qal vaj. Va vaza se, vaj ayo mase înî ser o perîşan o, veyşan o, bêçare o. Va tira vaj kî wa mi rê yew çare veyno. Va mi ra va. Cenêk vana bew mi ra bew. Vana ay mase nîyo. Ay mase yew keyna ya. Keyna yew qralî ya. Tay cenîyan sêr kerdo. Ya bîya hewayê masî kewta manê behrî. Keyneka. Yew derzîn manê jare, derzîn vano. Aya derzîn kam bezo, tira manê jare banco, ya bena keynek gilan yena şona kê pî xo qral û pîja. Van tamam. Ey vano ez yewna zî vaca, vano yewna zî vac. Vano yewna zî, vano ez şew hameya şiya yew şaristanî ma. Vano şaristanî man de mi ra ez şiya meymanê qralî bîya. Vano qral şew edetê jîn ana wa. Şew bi ode bi ode gêreno, ke bi ke gêreno, derdê meymananê xo perseno. Van wexto ke ame hetê mi, mi ra persa, va ti çi karê, ti kure ra yenî? Van va ez rojawan ra yena, şona rojvistiş. Ti çi gêrenî? Van va ez Homay gêrena. Van va yew erdê ma o, ez feqîr a, yew ma min a, yew herê min o. Ma ramenî nêrame, ez feqîr a. Eger xeyrê şarî ra nêbo, sedeqê şarî ra nêbo, ma perîşan. Ez xwu derdê xwu rê darû gêrena. Va axayê mi ra, va qralî mi ra va kî, va bo ez zî bêçare ya. Tu çareyê mi va çin o. Va ti wexto to derdê xwu Homay rê va, to rê darû dî, va derdê mi zî derî vac. Va ê zî mi ra ana va. Cenêk vana bo lacê mi. Vana ay qral, vana ay qral zengîn o. Ay qral gedê jê lacênî çin î. Yew keyna jê tena esta, aya zî heway carmêdan xwu têbesto, manê eskerî ya gêrena, ser eskera, yew nêzano cenî ya. Siba qral biko, aya cenî bêçare ya, ê zî ay wa to ra vato. Vano tamam. Eno rayirî ser nano. Ey cenêk tira vato, bo hîrê hebî rayirana yew bigî. Heme hîrê rayir tira vato. Ey eno rayirî ser nano, ha ewta, ha wêra, ha ewta, yeno ay mêrdimo ke erd ramito. Şono hetê jê, selamu aleykum, aleykum selam. Vano birayê mi, ti hamey? Vano ez hameya. Vano to Homa dî? Vano mi dî. Vano to derdê xwu rê çare dî? Vano mi dî. Darû zî to dî? Vano mi xwu rê darû zî dî. Eyla vano qey to semedê mi çî nêva? Vano mi va. Vano mi ra va se? Vano to ra va kî mandê erdê to di yew dara vamêr esta. Şo dara vamêr ver, niganê xwu ver bi rojvistişî hîrê nigan fîn, wêra biker. Wêra di yew niqra altûnî esta. Piro vez, heta emrê to esto, besê to ya. Ana wa va, ana wa va. Eyla vano bê ma birayê yewnan î, bê ma xwu rê, ma xwu rê na bikî. Ma xwu rê pêrey vecî. Vano ney. Vano ez qarmîş nêbena. Ya vano bê ma xwu rê pêro dî, ma pêrey vecî, ma niha bikî. Vano willa, vano ez qarmîş nêbena. Vano vecenî vec, ti nêvecenî meveci. Vano ez şona. Ey rayir çarneno, nêçarneno nişû bide. Rayir şono. Yeno ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yeno. Taw çikî wêra tira vato hîrê hebî rayirî. Rayiro yew şi, mendî di rayirî. Rayiran ser nano, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yeno. Yeno niha. Yeno ay înî ver. Înî ver roşeno, dî k mase vecîya. Masî ra va kî, masî va ey rêwî, ti amey? Eno vano ez ameya. Eyla vano ti hamey, to derdê xwu rî darû dî? Eno vano mi dî. Eyla vano qey to semedê mi zî çî bivatê se bînî? Vano mi va. Vano to va se? Vano mi tira va yew mase wêra do, ame û serê xwu vet, mi derdê xwu tira va, vano ê zî va, va ez bêçare ya, ez feqîr a, ez veyşan a, mandê ena awk a, ez ena awk de xerîb a, ez nêzana. Qay Ellay rî va, wa mi rî zî yew qal vajo. Va mi ra va kî ay mase, mase nîyo. Ay mase keyna qiralî ya. Tay cênîyan sêrî kerdo, derzîn daya piro. Yew mêrdim a derzîna manê ja banco ya bena keynek, gilana şuna kê pî xo. Vano ana va, vano e. Eyla vano qey se beno? Vano bîya derzî manê mi ra vece. O vano ez şêra kê pîyê xo, vano pî mi tonan reyde wehd kerdo kam keyna mi fîno. Vano ez to zî gêna, ma şêrî kê pî mi, bibi zamay jî, vano pî mi to qebul keno. Eno vano hayr, vano ez qebul, ez nîna. Lê a bê banci, vano esla. Ey Zaza ra di hebî va, di hebî rayirî Zazay vera day. Bî rayirî hîrina mendo. Ey Zaza wêra rayirî ser nano, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yeno, yeno niha. Yeno cawo ke kê qiralî di bi misafir. Ey şono kê qiralî, ey şan di beno, wêra di beno misafir. Ey qiral gilana gêreno, meymananê xo perseno, tek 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 gêreno. Yeno hetê jê, von ti hamey, von ez hameya. Vano to derdê xo rî daru dî, vano mi derdê xo rî daru dî. Eyla vano mi va semedê mi zî qay Allah rî o qal vaj. Vano wellahî mi va. Vano va se? Vano mi ra va kî ay qiral ocaxê jê kor o, yew keyna jê tena esta, heway carmêdan cilan pay dano, manê eskerê jê di gêrena, yew nêzano keynek a. Heway genelqurmay ma vajî gêrena, ya guran bena sere. Yew nêzano keynek a. Derdê jê zî ay o. Wa keyna xwu bido bizewicîyo. Wa keyna jê bizewicîyo. Keyna jê kamî girot, wa zamay jê zî herida keyne de komutanê biko. Wa o hîrî tornanê xwu rêde sebrê xwu bero. Von to ra ana va, von e. Von tamam. Eyla von ez to ra rindêr ez zama nêveynena kî. Bê ez keyna xwu bida to. Eno vano ney. Yaw bê ez keyna xwu bida to. Ez şima rî bana virazena, mal verdana, malên pêro ê to bo. Çarneno nêçarneno, vano ez qebul nêkena. Ey Zaza rayirê yewî de altûnî vera day. Ê dîna keyna qiralî mase bî, vera da. Ê hîrina zî keyna qiralî gîna vera day. Zaza heme hîrî rayirê xwu zî, yew zî nêtewişt. Gila vîçod mend. Ey Zaza yeno ginana, ma jî ay çîyok top kena, a feqîrê, a mihêrê, o zî reyt beno ortax, no weno dişmîş beno. Heyra, vano ez and şiya gêraya, mi derdê xwu andi va, o vano ez hameya, vano aydêk mi ra derdê xwu va, heme xelise, vano ez perîşan. Ey dişmîş beno, rojê dî ki hewni dî a cenîka ki şu derdê xwu tira va, cenîk yena. Vana ewlad ti se kenî? Vano se kena? Vano zametê to mi derdê xwu to ra va, vano to derdê va, vano tu daru mi nêdî. Vano bo lacê mi, mi to ra va ki vernîya to di hîrê hebî rayirî yenî. To ay rayiran yew zî nêtewişt. Rayiro yew niqra altûnan manê erdê şarî di bî. To ra va bê ma ortax bikî, to va ez ortaxê nêkena. Rayiro yew şi, ê dîna ti şî înî ser. Keynek to ra va mi bigî, ma şêrî kê pî mi, yeter ki tena derzîn manê mi ra banc. Wa no sêr betal bo. To nişna destê xo fînû manê ja a derzîn bancî. Ti an tembel bî. Van rayirê dîna şi. Vano ti hamey rayiran ser, ti andi hamey, ti şî kê qiralî. Şew hame mirazê to persa. To tira va kî derdê to, keyna to laj nîyo, keyna ya. Ti keyna xwu bizewicne, ti êdî fek qiralî ra verad, ay keyna to girot, zamay to wa bibo qiral, ti zî tornanê xo reyde zaman vîyarn. Vano to ê yewina vera da, to ê dîyina vera da, to ê hîrina vera da. Vano ti liyaqê çî nî. Wexto ke yew rayir kewt vernîya kê, kê gere rind dişmîş bî. Wexto ke dişmîş nêbî se nêbeno. Vano ti êdî heyat ti layiqê enî, ti heta ez zî ana wa. Gelê embazan, emrê mêrdimî tayekî yo. Kê bi tecrubeyê xwu nişnî guran bikî. Ancax bi vatişê şarî, tecrubeyê şarî kê guran bikî. Yew mêrdimî wexto derdê xwu to rî va, derdê ci goş dar. Manê ay derdî de xwu rî o aqil vec. Ti yo ra yanlış bikî, ti heta agêrî 20 ser şona. Ti ra bînî yanlış bikî, 20 ser daha şona. Emrê însanî çi yo? 60, 70, 80. Semedê ay way, emrê kê tecrubekerî qîm nêkeno. Ma yew wexto derdê xwu va, ma bi derdê jê ra yew rayirê xwu rê veynî. Baw Zazay hîrê heb rayirî kewtî vernîya jê, yewî zî nêtewîşt. Heme hîrê tembel bi. Tembelî ra veraday. Heme gure ana waw. Ti gerek aqilê xwu bişuxulnî. Ti gerek dişmîş bî. Gerek ti Yayınımız biraz arkadaşın kaldığı yerden biraz yayın sıkıntısı var zannediyorum. Bekir Bira yeniden katılabilirsin ya da sonlandırabiliriz. Ma ziwanê xwu rî wayirê bikî. Ma gere kulturê xwu rî wayirê bikî. Ma gere urf û adetê xwu rî wayirê bikî. Ma zî yew halqî. Bo ma şaro verênî. Bo endêk eyro hamey pêro ma vanî örgütlü, örgütlü bonî guran û guran kenî. Ma hema vindenî şarî ewnî. Yew yew loqmê no vist ma rî, ma vanî tamam. Ti gure ma ra nîno. Ancax ma şarî dima şonî. Ewta estanika ma qedêna, ez vana baş bê, manê başê d bê, weş bê, Zaza TV'rî zî serkewtiş wazena. Mahmut Bey, iyi akşamlar. Peki, çok çok teşekkür ederim bu güzel yayınından dolayı. Sağ olun, var olun. Biz de buradan izleyen birçok dostlarımız var yayını. Şu anda da hala izleyenler var ama ben birazcık mesajlara yer vereyim. Mesajlar. Evet. Sekena TV yazmış, Dersimli bir hanım. Wesî war bî Zazayê ma. Abdullah Kaya, wesî war bî şarê ma. Zihni Özaydınlık, iyi yayınlar, mutlu, huzurlu geceler dilerim. Dostlara selam olsun. Zaza ozanlarından Mehmet Gül Aşık Ormanı, sanê sima xêr bo, wesî war bî birayê ma demiş. Mesaj olarak yazmış. Servet Sezer yazmış, Bingöl'den bir kardeşimiz. Weşî war bo demiş. Birçok mesajlar var, hepsini de okuyamıyorum buradan. Bekir Bira, bu emeğinden dolayı sana çok çok teşekkürler ediyoruz. İyi ki varsınız. Herkes sizin gibi böyle halkımıza hizmet ederse halkımızın uyanışı, birliği, beraberliği sağlanabilir. Bunun için tüm bizi izleyen dostlara selam olsun. Wesî war bo birayê ma Bekir Şimşek, şair. Zaza yazarı aynı zamanda. Bu bölüm 86. bölümüdür. Yani büyük bir emek, büyük bir destek, halkına büyük bir hizmet veriyor Bekir Bira. Herkesin bu yayınları paylaşmasını, sahip çıkmasını diliyorum. Sağ olun, var olun Bira. İyi akşamlar.